Haimena je tingchu ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. Ahuingkum ne namai keramkeu zie tese tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze anui haimena nting mi ra kanangbe Indiaram kedei gu capital Delhi gene henapoine je lui lu ze zuakakelibe kau mina hangsename gangster du ze nîm pat lei ze sa lei. Zai penui chibe mina hangsename du nîmbe gene penui tai gene henapoine mina hangchume du du nîm pat lei ze sa zai penui ze penui puipeu tai gene henapoine du ze teitat lu ze henapoine du ze kechak rangkâng lak mengeu lak seruk ne zuakeli ze zuakadai dai ku lei ze sa lei. Kane leuse du chunage CBI me ne gangsterme mina hangsename du ze nîm de lei ze sa lei. Chibe ziegene anui haimena nting mi ra hangge michu nîmme ziemmename je peu zai henapoine je peube ze gari mpuiki kedibe teleube hang runne mak zai chut mak ze construction kedi kedibe ta tewbe hang runne mak lei. Kane leuse du ziemmena pum ge peli hungbe zai ziemmena pum ge ze petâu dibe merua ramme ze lupat lu ze zuakakelibe kau du misongga ze lamui lei. Chibe ziegene anui haimena mâ nting mi ra de lei. Mename ramme du du mâ ledei mi ze ledei ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. Congress Partyme ne ndamai ge naikum tingkum kum 2024 Indiaram kedei ge Lok Sabha election bam rabe hanggene penui ne manifesto leusi lupat gaibe ge ze pelungwang chang makbe lamui lei ze sa lei. Penui gu party kerai gene zai chize Kerala gu Chief Minister ne sa ze Congress Partyme ne election hanggene zai naikum ge MP election hanggene manifesto lupat gaibe ge ze CAA hingdi kai gai mak zai chun mak ze Jammu and Kashmir gene Article 370 lam ge raw gai makbe ziegene pelungwang chang mak lei ze kacheu lei. Ladakh ge keramkeu hezie sena mai dezaine Sonam Wangchuk ne pebaume je ngau lu ze Pashmina March tew ze chige protest bam gu lei kacheube ze tew mak ta de lei ze sa lei. Zai Sonam Wangchuk kacheubepeu ne sa ze penui ne nangbe tewpui lu de lei ze sa lei. Sonam Wangchuk ne Pashmina March tew gu lei gaibe pechâng dadege Ladakh ge section 144 ze du kai gai zai chut mak ze internet ze du kam ton di de lei. Chibe ziegene penui lung hereu ra hangge chang dai dibe ziegene Pashmina March a du ze cancel tew ze tew mak ta de lei ze kacheu lei. North East Assam State Dibrugarh gene MP election gu candidate hangge Sarbananda Sonowal kacheubepeu chunage election campaign tewbe ze peranchi kesang ze tewtat chelamui de lei ze sa lei. Zai pa ne Assam Dibrugarh ge lungto zai chut mak ze Indiaram kedei ge kantobe ngau nei lei. Dezai dane nangnui mapame ge Congress Party ze sau lu ze BJP Bharatiya Janata Party du ze vote kai kam gai ra hangge pa ne du haimena ze kie de lei ze kacheu lei. Assam State Sonipur gane keraibe set vote to rabe hanggene home voting ta zane chunagene du tewchu de lei ze sa lei. Zai home voting to rabe kau Sonipur area ge changna ze haimedai sone du kie ze voters ze lamui lei ze cheu zai chibe hanggene mina hai seruk sone du kieme du ze lang gai de lei ze sa lei. Zai chige mina hai seruk sone du kieme du lang gaibe ge ze penui ba ge ballot paper benai a vote tobe ge petâu kanangbe merua tei lu ze penui ze zuapat te lei ze kacheu lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene election campaign ze Kaziranga constituency ge nzemai keramkeu hezie sena mai ge chige rally bam de lei ze kacheu lei. Zai chige Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze naikum MP election hanggene Congress Partyme ne manifesto teiwang gaibe ge ze Indiaram kedeime hangge raukeu gai ncham lu ze Pakistan kedeime hangge raukeu gai kangkie lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Indiaram kedei ge henaikum tingkum kum 2024 kum ge lu kereu ze teset Lok Sabha election bambe ge ze China kedeime Indiaram kedei ge election ting dezaine tew keleu zai tew hereu ra hangge nnum gai lei ze Microsoft companyme ne Indiaram kedeime du ze warning ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai pelam zane China kedeime AI, artificial intelligence du ze teitatew lu ze memes gene zai video gene zai audio lam gene chigumbe social media ge kai lu ze Indiaram kedeime du tew keleube runne mak ze kedeirei ge henaikum tingkum kum 2024 kum ge election dau ngkielangbe ge ze country kecham kechamme du ze tew keleu ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. China kedeime penui tak sia kesang zai penui lungbe tak ze petâu mak kakesangbe kau lei ze sa lei. Zai chirumak ze Indiaram kedeime ne Made in India teleu pat kaibe dadege Indiaram kedeime du ze ngau gai lak ze nre ze Indiaram kedei ziegene nakli cigarette ze China kedeime Made in India ziegene teleu lu ze Indiaram kedei ge supply tew tew lei ze sa lei. Zai mâ ngkapaume ne sa ze tingkum kum kat lungki ge crore kereu kena mi sone du kiebe cigarette nakli kau Made in India ziegene teleu lube kau Indiaram kedeime supply tew wangbe gene nîm pat de lei ze kacheu de lei. Delhi High Courtme ne menâu benai menapeu kelaktewbe lam ge rangchi chiak ze rang gai ze, menâu benai menapeu kelaktewbe ting ge samtu meibe gene menâu ze menapeu ki sau lu ze mi kelam tat ti tat tibe ze, menapeu ne mau mak ketew ze menâu ze lu gai lak lei dizai nane chigumbe hi ge nang nâu ze kelak tew ta di zai kelak ze chak di zai nang divorce ze lu dau di lei ze sa lei. Zai menâume menapeu ki kelak sau lu ze tat ra hangge petâu makbe kau lei ze sa lei. Anui haimena ne chî zai seu dau la lu gu lei. Menâu menai menapeu, mename bam di ze bam leu se du kakeleube patbe ziegene menâume tat lu ze, mename du nggia zai kihungbe ziegene wang dai wang daibe lam ge aize petâu makbe kau lei ze High Courtme ne sa zai High Courtme ne sa ze chigumbe hi ge menapeu ne melung keli di ze menâume je lu ta ra hangge mi ne ning lei dizai nane divorce zai kelak ze du tew ta dau di lei ze Indiaram kedei gu capital Delhi gu High Courtme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu lei. Iran kedeime Israel kedeime peireige attack tew ra hangge kakedabe ze chunage peran ze chibibi ze lamui lei ze sa lei. Zai Iran kedeime Syria ge Israel kedeime ne airstrike tewbe kum ze ruine lei ze sa zai Iran kedeime ne Israel kedeime peireige attack tew gai dezaine America kedeime pe kakge guselau ze chunage ne du rang ntu gai de lei ze sa lei. Namai keramkeu zi teset hekeu mai nnum mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne zieme mâ ngka ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.